Rom 2 jebta. Ej ba, ak kwōj ekajete ke ro jet? Ejjeḷọk aṃ men in jekpen ñan jidik. Jekdọọn wōn kwe, bwe ñe kwōj ekajete ro jet, ak kwōj kōṃṃan ejja men ko wōt rej kōṃṃani, kwōj make liaakeḷọk eok. Jejeḷā bwe Anij ejiṃwe ñe ej ekajete armej kōn aer kōṃṃan men rot kein. Ak kwe kwōj kōṃṃane ejja men ko wōt kwōj ekajete ro jet kaki. Kwōj ḷōmṇak kwōmaroñ ke joor jān ekajet an Anij? Ak bōlen kwōj kōjekdọọn jouj eo an eḷap kab an meanwōd im kijenmej. Kwōj lukkuun jeḷā bwe Anij ejouj kōn ke ej kajjioñ in tōl eok ñan ukeḷọk. Ak ekijñeñe im pen būruōṃ, innām kwōj make kaḷapḷọk kaje eo ñan eok ilo raan eo ñe enaaj waḷọk idenoṇe an Anij im an ekajet jiṃwe. Bwe Anij enaaj ṇa oṇāān jabdewōt armej ekkar ñan kōṃṃan ko aer. Jet armej rej niknik ilo aer kōṃṃan eṃṃan, rej pukot aiboojoj im nōbar im mour ejjab wabanban, innām Anij enaaj leḷọk mour indeeo ñan er. Bar jet rej ḷōmṇak wōt kōn er make im dike jiṃwe, bwe ren ḷoor wōt bōd, innām Anij enaaj kwaḷọk an idenoṇe im illu ñan er. Enaaj wōr eñtaan im metak ñan ro otemjej rej kōṃṃan nana, ṃokta ñan ri-Ju ro im barāinwōt ñan ri-aelōñ ko. Ak Anij enaaj kalōtlōt ro otemjej rej kōṃṃan eṃṃan kōn aiboojoj im nōbar im aenōṃṃan, ṃokta ñan ri-Ju ro im barāinwōt ñan ri-aelōñ ko. Bwe ejjeḷọk kalijekḷọk ippān Anij. Ejjeḷọk kien Moses ippān ri-aelōñ ko. Meñe ejjeḷọk kien eo ippāer, ak rej kōṃṃan jerọwiwi, innām rej jako wōt. Kien eo ej pād ippān ri-Ju ro, ak rej kōṃṃan jerọwiwi im kien eo ej ekajete er. Bwe Anij ejjab kowānōk armej kōn aer roñ wōt kien eo ak kōn aer pokake kien eo. Ejjeḷọk kien eo ippān ri-aelōñ ko, bōtaab ñe rej kōṃanṃan ankilaan kien eo jān kōṇaan ko aer make, meḷeḷein bwe er make rej kien eo ñan er, meñe ejjeḷọk kien Moses ippāer. Ṃantier ej kwaḷọk bwe eṃōj jeje ilo būrueer men ko kien eo ej ba. Aer bōklōkōt barāinwōt ej kwaḷọk bwe men in eṃool, kōn ke jet iien ḷōmṇak ko aer rej kinaakḷọk er make, im jet iien ḷōmṇak ko aer rej jojomar ñan er make. Innām ekkar ñan naan ko reṃṃan rej kwaḷọki, enaaj āindein ilo raan eo ñe Anij enaaj ekajet ḷōmṇak otemjeḷọk rettino ilo būruon armej kōn Jisōs Kraist. Ri-Ju ro im kien Moses. Ak kwe, kwōj likūt eok ri-Ju, kwōj wawa ioon kien Moses im kōmmejāje kōn Anij. Kwōjeḷā men eo Anij ekōṇaan bwe kwōn kōṃṃane, im kwaar katak jān kien eo wāween aṃ kāālōt jiṃwe. Kwōj lukkuun ḷōmṇak bwe kwōj ri-tōl ñan ro ri-pilo, im kwōj meram ñan ro rej pād ilo marok, im ri-katakin ro rebwebwe kab ro reddik. Kwōj ḷōmṇak bwe aolep jeḷāḷọkjeṇ im ṃool rej pād ippaṃ ilo kien eo. Kwōj katakin ro jet, ak etke kwōj jab katakin eok make? Kwōj kwaḷọk im ba, kwōn jab kọọt, ak kwōj kọọt ke? Kwōj ba, kwōn jab lejān, ak kwōj lejān ke? Kwōj dike ekjab ko, ak kwōj kọọt ke jān iṃōn kabuñ ko? Kwōj kōmmejāje bwe kien Anij ej pād ippaṃ, ak kwōj kajook ke Anij kōn aṃ kọkkure kien eo an? Bwe jeje ko rej ba, kōn wōt koṃ ri-Ju, ri-aelōñ ko rej kōnono nana ṇae etan Anij. Eḷaññe koṃij pokake kien eo, ewōr tokjān ami ṃwijṃwij, ak eḷaññe koṃij jab pokake kien eo, eṃṃanḷọk ñe koṃ jāmin kar ṃwijṃwij. Eḷaññe ri-aelōñ ko eo ej jañin ṃwijṃwij ej pokake kien eo, ta ejjab ṃool bwe Anij enaaj watōke ri-ṃwijṃwij ke? Im ri-aelōñ ko renaaj liaakeḷọk koṃ ri-Ju, bwe koṃij rupe kien eo meñe eṃōj je, im eṃōj ami ṃwijṃwij, ak er rej pokake kien eo meñe rejjab ṃwijṃwij ilo ānbwin. Innām wōn eo ej lukkuun ri-Ju im eṃool an ṃwijṃwij? Ejjab armej eo ej pukot ri-Ju im ej ṃwijṃwij ilo ānbwin. Ak lukkuun ri-Ju eo eṃōj, ej armej eo ejjab, meḷeḷein eo ej ṃwijṃwij ilo būruon. Men in ej jerbal an Jetōb an Anij im jab an kien eo eṃōj je. Armej rot in ej bōk nōbar jān Anij im jab jān armej. Amen. Jen wōnṃaanḷọk im kaṃṃoolol Anij ijo ej pād ie. Amen. Kaṃṃoolol Anij ijo kwōj pād ie. Irooj Anij koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn iọkwe im jouj in aṃ. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn ke kōm ar kiki āinwōt jet ri-jajeḷọkjeṇ im rujtok ilo jibboñōn in rainin im lo men in kōṃanṃan. Kōn iọkwe in aṃ ñan kōm Irooj Jisōs, ej jab jeṃḷọk ñan kōm Irooj Jisōs. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok Irooj, etōllọkūṃ bōk utiej im nōbar iien otemjeḷọk jibboñōn in rainin. Kōmij itok āinwōt jet armej dien mej, kōmij likjab ilo elōñ wāween. Irooj karreoik kōm barāinwōt ḷōmṇak ko am Irooj Jisōs. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok kōn ke kōm ri-jeraaṃṃan, kōn ke kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj im pukot turin mejaṃ ṃokta jān am kōṃṃan jabdewōt ilo juon raan aetok Irooj Jisōs. Irooj kōmij kautiej eok, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Etōllọkūṃ bōk utiej im nōbar. Koṃṃool kōn ajri rein nejim, koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Koṃṃool kōn ta kein im kwōj kōjeraaṃṃan kōm iien otemjeḷọk. Koṃṃool Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ri tōl rein aṃ. Koṃṃool Irooj Jisōs kōn ri tōl rein aṃ kwaar letok er. Irooj, ej jet ro rej jabōt ñan kōm Irooj ilo epepen Irooj. Koṃṃool kōn Marakos family. Irooj koṃṃool kōn Imakita family. Koṃṃool, kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Irooj kōmij kautiej eok im nōbar eok bar juon alen. Ej tōllọkuṃ bōk utiej im nōbar. Ejabwe men otemjeḷọk Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ḷōmṇak ko am en erreo Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe en kāāl āinwōt an rainin kāāl Irooj Jisōs. Kōmij kautiej eok kōn kōto in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj letok ilo ejjeḷọk oṇāān Irooj ilo aṃ kōjerbale Irooj Jisōs. Jibboñōn in rainin kōṃṃan bwe kōmin erreo bar juon alen. Ilo etan Nejūṃ Jisōs jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd in. Amen. Bok in Aiseia 43:5 eba, kwōn jab lōḷñọñ bwe in ej pād ippaṃ. Amen. Leḷọk ñan Rikaki Tino bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn ṃadṃōd in. Jar kōn north, south, east, west. Hallelujah. Jo jar ippān doon. Irooj kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn armej rein aṃ ilo north side Irooj Jema ilañ, koṃṃool ilo jibboñōn in rainin. Kōnke kōmij rujḷọk im lo men in kōṃanṃan kein aṃ Irooj Jema ilañ, ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jipañ kōm, jipañ kōm, kōṃṃan bwe armej rein ren itok ñan lọmọọr Irooj Jema ilañ ilo jibboñōn in rainin. Irooj ña ij jar im lewōj rein ilo north south Irooj Jema ilañ, ña ij jar Irooj bwe kwōn pād ippāer. Kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Jema ilañ, kōṃṃan bwe kōmin diwōjḷọk Irooj Jema ilañ im kwaḷọk kōn ṃool eo ilo kōm Irooj Jema ilañ. Irooj ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj armej rein ilo north, ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im lewōj team in ilo north Irooj Jema ilañ, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo north. Irooj ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo north side Irooj. Irooj kōmij kajujeḷḷọk peim ñan south ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar kōn backslider Irooj Jema ilañ, ña ij jar im kọọle pālele waan ilo jibboñōn in rainin. Rein im rej pālele waan Irooj Jema ilañ, kōṃṃan bwe ren kajiṃwe mour in pālele kein aer Irooj ilo south Irooj Jema ilañ. O Jisōs koṃṃool, ejjeḷọk men in kōm jeḷā. Kwe wōt eo kwōj letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt im kajoor im maroñ Irooj Jema ilañ. O Irooj ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok Irooj Jema ilañ. Ña ij jar Irooj im lewōj rein ilo south Irooj Jema ilañ. Bōktok er ñan lọmọọr Irooj Jema ilañ. O Jisōs kōṃṃan bwe kōmin diwōjḷọk im witness ñan er Irooj Jema ilañ. Irooj ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn south side Irooj. Ij jar im lewōj east ilo jibboñōn in rainin, koṃṃool kōn armej rein aṃ ilo east side Irooj Jema ilañ. Bōktok er jān marok Irooj Jema ilañ. Rein im rej ṃad im marok, pād ilo marok jilōñlōñ Irooj Jema ilañ. Irooj ña ij jar Irooj bwe team in ilo east side en jino aer kea kōn armej rein im diwōjḷọk im bōktok er ñan lọmọọr Irooj Jema ilañ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, kōmij claim ilo etan Jisōs east side Irooj Jema ilañ, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo east. Irooj kōmij kajujeḷḷọk peim ñan west. West itok ñan lọmọọr. Kōṃṃan bwe kōmin diwōjḷọk Irooj Jema ilañ im witness Irooj Jema ilañ, witness ñan rein im rej jakoḷọk ilo marok Irooj Jema ilañ. Ña ij jar Irooj im kọọle aolep jerbal ko renana an tepiḷ ilo west side Irooj Jema ilañ. Ña ij jar im kọọle pālele waan. Ña ij jar kōn rein im raar ukeḷọk im rejjab bar kobatok Irooj Jema ilañ. Rein raar kobatok ilo Jabōt eo kiin Irooj Jema ilañ, ña ij jar Irooj bwe kwōn pād ippāer Irooj Jema ilañ, kōṃṃan bwe en wōr aer kōṇaan in bar rọọltok Irooj Jema ilañ. Irooj ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn Northwest Arkansas Irooj. Ij jar im lewōj kona kein emān, north, south, east im west Irooj Jema ilañ bwe kwōn pād ippān armej rein Irooj Jema ilañ, bōktok armej rein ñan lọmọọr Irooj. Āindein ij jar, ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo aolepān iien kabuñ kein, barāinwōt ilo jibboñōn kein. Ilo adeañ itok im pukot tūrin mejān Anij, ilo bok in Jerbal 1 im 2 eoon ej ba, ke ej jejjet raan in Pentekost eo, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. 2 ej ba, im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien kōto eḷap buñ im kobrak aolepān ṃweo rej jijet ie. Amen. Minister Jabajin, ñe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo ad jar kōn eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jen jar. Irooj koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar jej aikuj eok. Every day and every morning, every night, Holy Spirit, come to your services on ilo Jabōt. Ij jar bwe Irooj kwōn pād ippem, armej rein aṃ ren jab itok kōn iminene, ak ren itok kōn kōṇaan Irooj. Ij lewōj iien service kein aṃ ilo kajjojo wiik Irooj Jisōs. Ij lewōj eok ilo iuṃwin peiṃ bwe kwōn pād ie Irooj. Kōṃṃan bwe Irooj Jetōb Kwōjarjar kwōn pād ie ilo in front of people, Lord. Lord, you come and encounter people's lives, Lord. You come and encounter in their ways, in your ways, Lord. And I pray that, Holy Spirit, you come and encounter in their lives and just pray that, Lord, you heal those that are needed of healings, Lord, and you come and touch those that are būroṃōj. Come and touch those that are rej reḷọntok im illu, Irooj. Holy Spirit, come with your services. I pray for Wednesday, 6 p.m. I pray for service in an kōrā, Irooj, service in an youth, jar kōn generation in aṃ, Irooj. To be spirit-filled, Lord, to be a young generation that is spirit-filled. And I pray that, Lord, you be with the men on their services. Im lewōj aolepān service kein aṃ. Kōṃṃan bwe, Holy Spirit, jen jab kabūroṃōj eok. Ak Irooj, kwōn pād ippem, tōl kōm ilo iien service kein aṃ, in the name of Jesus. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn finance an eklejia in. Amen. Jar kōn 3.5 million monthly ilo Maui, Dallas finance, monthly ñan Springdale, 30,000 ñan Springdale, 15,000 ñan Fayetteville, 30,000 monthly ñan FIC, 5,000 ñan, 50,000 ñan Enid. Amen. Bok in Matu 6:11 ej ba, Letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4. Im Irooj ear ba ñan Moses, Kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej otemjej rej diwōj jān iṃōn nuknuk ko aer im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Amen. Leḷọk ñan kōrā in rūkaki Neba ñe emaroñ wōnṃaanḷọk im jar kōn finance eo an. Jar kōn finance eo aṃ barāinwōt. Koṃṃool Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Juon raan eṃṃan im aiboojoj kwaar bar kọrujḷọk kōm ilowaan. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool bwe kwōj am ri jipañ. Koṃṃool kōnke kwōj jeraaṃṃan ñan kōm. Eḷapḷọk am jeraaṃṃan bwe kwōj pād ilo mour kein am. Im kōmij lo men in jeraaṃṃan kein otemjej, kajjojo wiik, kajjojo allōñ otemjej im iiō otemjej. Koṃṃool kōn baaṃle kein rej tiljek ilo aer lewōj ñan eok jān juon ṃōttan joñoul im jaba ko jabdewōt, Irooj Jisōs. Eḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan kōṇaan ko an būrueer, Irooj Jisōs. Lewōj financial kein am, Irooj Jisōs. Letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am manage e finance ko aṃ barāinwōt. Koṃṃool kōn eklejia in aṃ, Irooj Jisōs, im kōmij bōk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am kōṃṃane ijo am eṃṃantata, Irooj Jisōs. Eñin ej window eo, ej key eo ñan kōpeḷḷọk window in lañ bwe jeraaṃṃan en wōtlọk ioon kajjojo baaṃle ej tiljek kōn ijo aṃ, Irooj Jisōs. Ña ij lewōj kajjojo eklejia kein aṃ im kōttōpar kein am. Financial kein kōmij tōmak kaki kajjojo jibboñ ilo am itok iṃaan mejaṃ, Irooj Jisōs. Lewōj finance in an Springdale, Irooj, kōmij tōmak kōn 30,000. Barāinwōt FIC 30,000, Irooj Jisōs. Maui, kōmij tōmak ippān rūkaki in jemem kōn 3.5 million kajjojo allōñ otemjej. Im kōmij lewōj aolepān nōṃba kein kōmij tōmak kaki, Irooj, bwe ejjeḷọk men epen ñan eok kōnke kwōj juon am Anij eo eṃweiie im ḷap jān aolepān nōṃba kein kōmij ḷōmṇaki. O Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Lewōj financial in an Fayetteville, Irooj Jisōs. 15,000 kōmij tōmak kajjojo allōñ otemjej. Meñe kōm naaj kalimjeke bwe juon nōṃba eo eḷap ñan kōm, ak Irooj Jisōs, kōmij likūt am kōjatdikdik iooṃ kōnke kwōj juon am Anij eo me ej am ri jipañ. Kwōnaaj jino aṃ bōktok likao im jiroñ jān eañ, jān rak, bwe ren itok im lewōj ñan eok, Irooj, bwe kōṃṃan bwe jerbal in aṃ en ererakḷọk, Irooj Jisōs. Lewōj financial in an Enid, Irooj Jisōs, kōmij tōmak kōn 50,000 barāinwōt kajjojo allōñ otemjej. Jipañ armej rein otemjeḷọk ilo Enid, Irooj Jisōs, kōn kōttōpar in aer. Pād ippān rūkaki rein jinem im jemem ilo aer katakin kōm bwe kōmin jet ro me kōmin leḷọk ilōñ in maroñ ko am, leḷọk ilo volunteer ko am. O Jetōb Kwōjarjar, lewōj kajjojo extension kein im nōṃba kein rej tōmak ilo būrueer kaki. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jetōb Kwōjarjar, kōjeraaṃṃan ri jerbal rein im rej bōktok kajjojo wiik, Irooj, jān jeraaṃṃan kein, jān awa kein kwōj kōjeraaṃṃan er kaki. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs, kwōn promote er im bar lelōñḷọk er ilo bar jet level ko me, Irooj Anij, kōmij jab tōmak ke kōmin kar tōpari. Ak kōnke, Irooj, kōmij ri jeraaṃṃan bwe kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool bar juon alen. Lewōj aolepān stewardship rein im rej bwini finance kein, Irooj Jisōs, bwe kwōn letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am jerbal in stewardship. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool bar juon alen. Kōmij tōmak kōn wōrḷọk ilo iiō in, enaaj lōñ ro me kwōnaaj bōktok er bwe ren volunteer, ren contribute, ren bōk kuṇaer ilo men in leḷọk kein. Jetōb Kwōjarjar, bar juon alen, koṃṃool kōn financial. Financial breakthrough ñan kajjojo rein rej lokjak ilo finance. Jipañ kōm ilo aolep kōttōpar ilo kōṇaan ko an būruōm. Letok ñan rein im rej tiljek kapijuknen, ro rej kappok kapijuknen, kwōn leḷọk ñan er kapijuknen. Rein rej aikuj jikin jerbal, kōjerbal er Irooj Jisōs. Kōpeḷḷọk kōjām ñan kajjojo rein rej kappok jeraaṃṃan. Āindein ij jar ilo etan Jisōs. Amen. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn vision an eklejia in, 1,200 im 120,000, 500 campus im 30,000 armej. Amen. Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katakin jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rej jebwābwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej pokake kien ko an Anij. Amen. Deacon Melton, ñe Kajjitōk in ilo jetōb im ilo ṃool Anij, kwōj lo būruōṃ an jañ kajjojo raan kōn armej rein ilo aer ṃad im luuji mour kein aer waan Irooj, kōn ke ejjeḷọk jikin aer jar. Kōmij claim e aolepen extension kein Irooj bwe ren multiply Anij, kwōj kaalikkar bwe kwōj Anij in men otemjej, kwōj Anij in ijoko jabdewōt bwe kwōn karuj armej ro im rej jebwābwe ilo jibboñ in rainin. Claim e aolepen vision kein Irooj ilo etan Jisōs. Jen wōnṃaanḷọk jar kōn building project. Ñe elōñ building eṇ kwōj represent e, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Bok in Sam 127 ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej ekkal. Amen. Deacon Felix, ñe kwōmaroñ tok im jar kōn building project. Amen. Jar ijo kwōj pād ie. Hallelujah, Irooj Jisōs, koṃṃool. Iṃaan mejaṃ an Irooj, am Anij, kōmij kautiej eok im nōbar eok Irooj. Jibboñōn rainin Irooj, kōmij itok ilo am jar im tōmak Irooj. Bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk elōñ, elōñ jikin jar Irooj. Kwōnaaj kōpeḷḷọk mejān im kwōnaaj kōpeḷḷọk būruon landlord rein Irooj ilo am kōttōpar Irooj. Jibboñōn rainin Irooj, ij jar Irooj im akweḷap ñan kwe Irooj bwe kwe kwōj juon Anij ekajoor im juon Anij eḷap Irooj. O Irooj, kwōnaaj leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioon rūkaki rein ilo aer kappok jikin jar Irooj. Ij aje wōj Springdale in Irooj, aolepen kōttōpar kein im aolepen material im aolepen floor in Irooj, ij kajjitōk bwe kwōn kōpeḷḷọk kōjām im kōpeḷḷọk būruon elōñ ri-leḷọk Irooj. Aje wōj Fayetteville Irooj ilo aer kōttōpar im kappok jikin aer jar Irooj. Aje wōj Marshall Islands Irooj, ekkal kein Irooj. Kwōnaaj provider aolepen kōttōpar im material kein am Irooj. O Irooj, ij kajjitōk kōn aiboojoj eo aṃ Irooj bwe kwōnaaj kōnono ibūruon elōñ aolep armej ilo aer leḷọk im ilo aer volunteer aolepen material im supply kein Irooj. Aje wōj aolepen building in an KC Marshallese barāinwōt, aolepen KC nationwide Irooj, ilo aer kappok jikin jar Irooj. Āindein Irooj kōmij kile eok im kautiej eok bwe kwōj juon Anij eḷap, koṃṃool. Jen wōnṃaanḷọk jar kōn Doctor Marocco, Pastor Colleen, Pastor Josh, Pastor Shannon, Pastor John, Jamie, im Doctor Marocco, Dallas team, King's staff Dallas, Pastor Dustin im Pastor Billy, im aolepen rūkaki rein im staff rein ilo extension, im aolepen rūkaki rein ilo extension. Bok in Rom 8:33 ej ba, wōn enaaj liaakeḷọk ro Anij ear kāālōt er, Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Amen. Kōrā in rūkaki Espina, ñe kwōmaroñ itok wōnṃaantak. Tōl kōjeañ ilo adeañ jar kōn rūkaki rein jined im jemed. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn Doctor Marocco im karejeran ilo jibboñōn rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn family in Irooj Jisōs, founder rein an eklejia in. Kōmij jar kōn tōl eo aṃ, mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioerro Irooj, kajoor eo aṃ ilo ānbwinnierro, ilo aṃ continue kōjerbal erro Irooj Jisōs. Kōmij barāinwōt kotak ajri rein nejierro Irooj, lewōj Pastor Josh im karejeran Irooj, ajri rein nejierro. Kōmij kotak Irooj Pastor Jamie im karejeran im ajri rein nejierro Irooj Jisōs. Doctor Janelle barāinwōt. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein Irooj Jisōs ilo aṃ kōjerbal er Irooj. Kōmij jar ñan continue favor eo aṃ Irooj Jisōs, anointing eo aṃ Irooj Jisōs ioon family in Irooj. Kōmij jar im lewōj ajri rein jibwierro barāinwōt Irooj, aolep kōttōpar, aolepen ta ko Irooj Anij im kwōj plan e ñan er ilo iiō in Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jar kōn favor eo aṃ ilo aer ṃakūtkūt im travel im kwaḷọk kōnnaan eo aṃ Irooj. Kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn leḷọk kajoor eo aṃ ioer Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn baaṃle in an Doctor Marocco im karejeran Irooj ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kōmij barāinwōt kotak staff in aerro. Jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo aer jutak likier im kōṃṃane jerbal kein aerro Irooj im kōttōpar kein Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj kōn ke kwōj kōjerbal er. Lewōj er iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ. Koṃṃool kōn rūkaki rein aṃ ilo Marshallese Ministry Irooj Jisōs. Kōmij kotak Pastor Dustin, Pastor Pete Irooj, ijo rej pād ie Irooj. Ilo aerro naaj rijḷọk Irooj Jisōs, kōmij jar bwe kwōn kakajoor ānbwinnierro. Jar kōn favor eo aṃ Irooj, jar kōn kōjparok eo aṃ ilo aolep kōttōpar Irooj Jisōs, aolep decision Irooj kwōj lo būrueirro. Jet ro raar ba aet ñan jerbal in Irooj, kōmij jar bwe Irooj kwōn continue Irooj Jisōs kōjeraaṃṃan erro ilo jabdewōt wāween. Koṃṃool kōn ajri rein nejierro im jibwierro. Irooj, rūtto rein jineerro im jemeerro kapijuknen Irooj Jisōs. Kōmij jar Irooj kōn kōjparok eo aṃ im covering eo aṃ ioon baaṃle in ilo aerro ettoḷọk jān er Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn rūkaki rein jinōṃ im jemōṃ. Kōmij jar im kōmij kotak erro ilo jibboñōn rainin. Aolepen plan ko aṃ Irooj Jisōs im rej plan e ilo iiō in Irooj, kwōnaaj pād iṃaan decision kein aerro, kwōnaaj leḷọk kōttōpar ko rejiṃwe im decision ko rejiṃwe Irooj. Kōmij kotak er jet ro Irooj im rej jar kōn kōm iien otemjej Irooj. Kōmij kotak erro ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn rūkaki rein jinōṃ im jemōṃ Irooj Anij. Aolep rūkaki rein rej jutak likierro Irooj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ bwe kwōnaaj kōjerbal er im tōl er Irooj Anij ilo aer kōṃṃane jerbal in aṃ Irooj. Lewōj staff in aerro Irooj, core team in aerro, bwe Irooj aolep kōttōpar Irooj im aolep plan ren ankilaaṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs kōn rūkaki rein aṃ ilo ministry in. Continue bless them Irooj Jisōs. Continue leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo aolep aerro kōttōpar. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo etan Nejiṃ Jisōs. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aolepen ministry kein ilo eklejia in. Ñe ewōr ministry kwōj lead e ak assistant, kwōj bōk kuṇaaṃ ie, maroñ ke wōnṃaantak ilo adeañ represent e aolepen ministry kein. Kōrā in deacon Mina, ñe kwōmaroñ wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo adeañ jar kōn aolepen ministry kein. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij, koṃṃool kōn ministry kein kajjojo. Irooj Jisōs, koṃṃool kōn leader rein, ministry rein. Kōmij jar Irooj Jisōs, kōmij aikuji jetōb eo aṃ bwe en kōmaroñ kōm ilo men otemjej. Lewōj leader rein, assistant rein Irooj, kar kāālōt er im kōṃṃan bwe en jet ro rej lead e aolep kajjojo ministry kein. Jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioer Irooj Jisōs. Kōmaroñ er ilo men otemjej rej kōṃṃane Irooj Anij. Lewōj kajjojo ministry kein, lewōj greeter rein Irooj Anij, lewōj music Irooj Jisōs. Lewōj aolep kajjojo ministry ko Anij, meñe iban kōllaajraki ak Anij kwōdedeḷọk aṃ jeḷā kōn kajjojo ministry kein im rej bōk kuṇaer ilo kajjojo Sunday, Wednesday Irooj Anij. Kōmaroñ kōm im kōjerbal kōm Irooj, kōṃṃan bwe kōmin tool in jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata Irooj. Kōṃṃan bwe jetōb eo aṃ en kōmaroñ kōm im kōjerbal kōm Irooj. Lewōj ministry kein bar juon alen, kōjeraaṃṃan er im kōjerbal er Irooj. Ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ñe jemaroñ kobatok ñan ijin ṃaan ilo adeañ join im jar kōn men in aikuj ko an armej eṇ iturūṃ ilo adeañ in pojak in kōjeṃḷọk. 1 Korint 16 im 11 ej ba, koṃwin ilọk ñan ippān Irooj bwe en jipañ koṃ. Amen. Ilo leḷọk ñan rūkaki Mario bwe en wōnṃaanḷọk, jar im kōjeṃḷọk. Hallelujah. Okay. Jen jar. Irooj am Anij, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñ in rainin. Kōmij itok iṃaan mejaṃ ñan kōjeṃḷọk men otemjeḷọk Irooj ilo juon jibboñ eṃṃan Irooj. Kōmij jar im lewōj armej in ilo tu anmiiñ barāinwōt ilo tu anmooṇ. Kwōj lo men in aikuj kein am, kwōj lo ta kein kōmij aikuji ilo am pād im mour Irooj. Kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Irooj, ña jar im lewōj rein raar kobatok Irooj, ro rej jab maroñ pād ijin Irooj, kwōj lo būrueir. Kōmij jar kōn kemour rein rej pād ilo nañinmej Irooj bwe kwōn kemour er. Rein rej pād wōt ilo aer aikuj Irooj bwe kwōn kake ñan er. Irooj, ilo jibboñ in rainin kōmij jar ippān doon āinwōt juon eklejia im juon family im juon ri tōmak Irooj. Jar im lewōj men in aikuj kein am Irooj ilo rainin. Irooj, ilo iien eo kōmij diwōjḷọk Irooj, kwōnaaj pād ippām ilo iaḷ ko am. Kattoḷọk aolep jorrāān im aolep men in kọkkure. Letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ilo am naaj kwaḷọk ñan juon im ruo eo Irooj kōm naaj ioone ilo rainin. Irooj, kōmij jar im lewōj